¿A qué hora salías tú? Vamos con la cola. No, no, no. Imeri, no, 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 no. Imeri, ni p'ala. Uno. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Muy bien.